ହେଲୋ ଏବ୍ରୀୱାନ, ଗୁଡ ମର୍ନିଂ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଏଟା ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା ସଣ୍ଡେ ଦିନ, ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଏଟା ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ବନେଇ ଦେସି କହେଲି, ପୂଜା ପୂଜି ସାରି ଦେସି ନ ହେନ୍ତା। ଦେଖୁନ୍, ପୂଜା ପୂଜି ସାରି ଦେସି। ଆଉ ତାରପରେ ଆଜି ଦେଖୁନ୍ ତ କେତେ ଫୁଲ୍ ପୁରା ଆମର୍ ଛୁଆମାନେ ଆନି ଦେଇଥିଲେ, ପୁରା ପେକ୍ ହେଇଯାଇଛନ୍ ବଜରଙ୍ଗ ବଲି। गोल गोल बादी, मम्मी मेरी नानी, पापा मेरे राजा, फल खाए ताजा, सोने की चिड़िया, चांदी का दरवाजा, मैं को लिखला, मर भैया मेरे राजा। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଆସିଥିଲେ ମତେ ବର୍ଥଡେ ଗିଫ୍ଟ ଦେଇ, ବାକି ଲେଟ୍‌ରେ ଆସିଲେ, ବାକି ଚଲବା, ସେ ହେନ୍ତା ହିଁ କରସନ୍ ନ। ଏଟା ମୋର୍ ବେଷ୍ଟ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଅନ୍, ଜାନିଥିବେ ଆପଣମାନେ ବି। ଏଟା ଯୋଉ ପାର୍କ ନ ଟିକେ ବୁଲି ଆସମା କହିଲେ ବେଲେ, ଚାଲ ଯିମା କହିଲେ। ସନ୍ଧ୍ୟାକେ ଆସିଥିଲେ ହେନ୍ତା, ଯେତେ ଭିଡ଼ ଥିଲେ ପାର୍କ ନ ତ ନା କହନ, ପାର୍କ ନ ସବୁବେଲେ ହିଁ ଭିଡ଼ ଥିସନ୍। ଆପଣମାନେ ତ ଆସିଥିବେ ବି, ବରପାଲି ତ ଯାଇଛନ୍ ତ ଆସୁଥିବେ, ହେଟା ଜାନଲା କଥା ଏ। ଟିକେଟ୍ ନା କାଟିତେ ସେ ଦୁହି ଛୁଆ ଭିତରକେ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲେ ନ। ଛୁଆକର୍ ଖୁସି ଲାଗି କାଁ କରବେ। ଛୁଆମାନେ ତ ହେନ୍ତା ହିଁ ଅନ୍, ସେନକେ ଗଲେ ତ ଆଉ ନାଇଁ ଦିସେ ଦୁହି ଛୁଆକୁ। ପାର୍କ ଯାଇଛୁଁ। ଏଟା ମୋର୍ ବେଷ୍ଟ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ମୋର୍ ଜିଗରି ଦୋସ୍ତ। ସବ ଏଠି ହାଇ କରିଦିଅ, ଏଟା ହାଇ କର। ହାଇ। ହାଇ କର। ଏଟା ମୋର୍ ବେଷ୍ଟ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଅନ୍ ବୋଲି ସମସ୍ତେ ଜାନିଥିବେ ବି। ପ୍ରାୟ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଫଟୋ ମାନେ ଦଉଥିସି ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ। ହେନ୍ତି ବି ସବୁବେଲେ ଫେସବୁକରେ ଅପଲୋଡ କରୁଥିସି, ଦେଖିଥିବେ, ଜାନିଥିବେ ବି ବହୁତ ଲୋକ୍। ଏମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ବେଷ୍ଟ ଫ୍ରେଣ୍ଡଟା କେନ୍ ଆଡୁ ହେଇଛୁ ଜାନିଛନ୍? ଆମେ ଦୁହି ଜଣ ଫାଷ୍ଟ ଶିଶୁ ମନ୍ଦିରରେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଥିଲୁ। ତାଙ୍କର୍ ବାବୁ ଆଉର୍ ଆମର୍ ନିନି ଏକେସାରି ପଢ଼ସନ୍ ନ। ଇହାଦେ ନାଇଁ ପଢ଼ବା, ତାଙ୍କର୍ ବାବୁ ହଷ୍ଟେଲ ଦେଇଦେଲେ ଗଲା ବର୍ଷନୁ, ବେଶୀ ଉତ୍ପାତ ହେଲା ଯେ। ବାକି ହେତ୍କି ଦିନ ଦୁହି ଜଣ ସାଙ୍ଗ ସ୍କୁଲନୁ ମିଟିଂ ମାନକେ ଯାଉଁ ବେଲେ ସେନୁ ସାଙ୍ଗ ହେଇକରି ଏତେ କ୍ଲୋଜ୍ ସାଙ୍ଗ ହେଇଯୁଁ ବୋଲେ ଆମେ ବି ନାଇଁ ଜାନିଥି, ଏତେ କ୍ଲୋଜ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ହେଇଯୁଁ ବୋଲିକରି। ବାକି ବହୁତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଦୁହି ଜଣ ଘାଏ ବି ଭେଟ୍ ପଡ଼ସୁଁ ନା, ଏତେ ଏନ୍ଜୟ କରସୁଁ ଦୁହି ଜଣ ନା କହନ। ଆଉ ଦିନକ ତ ପାଞ୍ଚ ଥର କଥା ନାଇଁ ହେଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ଫୋନରେ। ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ, ଆପଣଙ୍କ ଭିତରୁ ବହୁତ ଲୋକ୍ ଜାନିଥିବେ, ମୁଇଁ ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ଦଉଥିସି ନ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଛୁଆମାନଙ୍କର ନ ଆସିକରି ନିଜେ ମସ୍ତି କରୁଛୁ ଆମେ ଯେ। କାଁ କରବି, ନିଜେ ବି ତ ଘାଏ ଘାଏ ଛୁଆ ହେବାର୍ ପଡ଼ସି। ଦୁହି ଜଣ ଏଇଟା ବସିଥିଲୁ ନ, ଦୁହି ଛୁଆ ସିଆଡ଼େ ଥିଲେ, ଛୁଆମାନେ କାଣା ଖେଲବେ, ଆମେ ଖେଲୁଛୁ ସେନ। ଦେଖ, ଏଇଟା ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଆସନ ଖେଲମା କହିଲି ଯେ ହଁ କହିଲେ। ଓ ହେନ୍ତା ମଜା ମସ୍ତି ଚାଲିଥିଲା ନ। ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଅଛନ୍ କେଁ, କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କେଁ ବି କହେବେ। ଆପଣମାନେ କହେଲେ ନା ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି, ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଯଦି କହିଦେବେ ନା, ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି, ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ବି କହେସନ୍ ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ, ଦିଲ୍ ସେ ଧନ୍ୟବାଦ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ଉପର୍ କରିନେଇଥିଲେ ଆଉ ତଲ୍ ନା କରୁଥେ ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ, ପୁରା ମୁଇଁ ଡରି ଯାଉଥିଲି। ଶାଢ଼ୀ ନ ହେନ୍ତି ବି ସର୍ଡିସି ଟିକେ ତଲକେ ନା କହନ। ମଜାମସ୍ତି କରୁନ୍ କରୁନ୍ ଆମେ ଡେରିରେ ବି ଯାଇଥିଲୁ। 9, ହଁ, 9 ହେଇଗଲା, 9:05 କେତେ ହେଇଗଲା ଆସ୍ଲା ବେଲେ। ହଁ, ଆସୁନ୍ ଆସୁନ୍ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା, ଲାଇନ୍ ବି ପଲାଲା ବେଲେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ ନ, ଜହ ପିଲା ନାଇଁ ରହିନ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଦୁହି ଜଣ ବସିଛୁଁ ଯେ ବି ହାତ୍ ଧରା ଧରି ହେଇକରି ବସିଛୁ ନ। ବହୁତ ଲୋକ୍ ଜାନିଛନ୍ ଆମେ ଦୁହି ଜଣ ସାଙ୍ଗ ବୋଲିକରି। ହେଇଗଲାନ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗ ହେବାର 8-10 ବରଷ୍ ହେଇଗଲାନ। ହଁ, ହେନ୍ତା 8-10 ବରଷ୍ ହେଇଗଲାନ। ବହୁତ ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ ଦୁହି ଜଣ ସାଙ୍ଗ ହେବାର। ସବୁବେଲେ ସାଙ୍ଗ ହେସୁଁ, ଜାନିଥିବେ ବି। ହେନ୍ତା ସାଙ୍ଗଟେ ପାଇକରି ବି ମତେ ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି, ଯେନ୍ଟାକି ସବୁ କିଛି ସେୟାର କରିପାରସି ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ। କିନ୍ତୁ ଇ ଛୁଆକୁ ଦେଖୁନ୍ ତ, ବିଲକୁଲ ତ ତାକର୍ ଯିବାର ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଥାଇ। କାଁ କରବି, ଦୁହି ଛୁଆ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଉତରୁଥାଇ। ତାଙ୍କର୍ ସାନ ବାବୁ, ଆନ ବାବୁ ବି ଏକେ ସାଙ୍ଗର୍ ବାଇଟା ନ। ହେନ୍ତା 3-4 ମାସ ସାନେ ବଡ଼େ ଅନ୍, ବେଶୀ ନୁହେଁ ସିଏ। ସେ ଦୁହିଟା ବି ଯେତେବେଲେ ଘାଏ ବି ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଯିବେ ନା, ଏତେ ଖେଲସନ୍, ଏତେ ଖେଲସନ୍ ଯେ, ଆଉ କାଣା କହେବେ, ପୁରା ଯେନ୍ତା ଖେଲସନ୍ ଯେ ଦୁହିଟା। ସେ ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଯାଉନ୍ ଘରକେ କହୁଛି। ହାଏ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସେଟା ଆସିଥିଲୁ ପାର୍କ ଟିକେ ବୁଲି। ଛୁଆମାନେ ନାଇଁ ମାନଲେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ତ ଯିବାର ହିଁ ଇଚ୍ଛା ନାଇନ, କାଁ କରବେ, ଖାଲି ବୁଲୁଥିବେ। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଛୁଆ ଉତରିବାର ମନ ନାଇଁ। ଟିକେ ବି ଯଦି ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆସବ ନା, ଛୁଆକୁ ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆନବ, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆଉ ଫ୍ରେଶ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ବୁଲି ବୁଲା କରି ଟିକେ ଆଇବ ବେଲେ ଛୁଆମାନେ ବି ଖେଲସନ୍, ନିଜେ ବି କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସୁ, ହେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆସବ ବେଲେ। ଦୁହି ଛୁଆ ଆସିକିରି ବାହାରେ ବସିଥିଲେ ନ ଏଇଟା। କାଁ କରବି? ଆଜିର ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା କେଁ କହେବେ, ମୋର୍ ମିନି ବ୍ଲଗ, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି କିଛି ଭୁଲ୍ ଭାଲ୍ ହଉଛେ ବେଲେ ବି କହେବେ। ଆଗକେ ସେଟାକେ ଠିକ୍ କରବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରମି, ଆପଣମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟ ହିଁ ସବୁ କିଛି ଏ।